ଲୀଳା କରୁଛେଁ, ଇଟା କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି? ଇ ପୃଥିବୀରେ ଯେତ୍କି ବାବା ଅଛନ୍, ହେ ବାବାମାନେ ଯେନ୍‌ମାନେ ଜଙ୍ଗଲେ ରହୁଛନ୍, ସେମାନେ ଯୋଗ, ତପସ୍ୟା ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି କରି କରି ସେମାନେ ତାକର୍ ଦିନ ନଉଛନ୍ ଏବଂ ସେମାନେ ମୁକ୍ତି ହେବେ। ଇ ସାଧାରଣ ଲୋକ୍‌ମାନେ କାଣା କରବେ? ଆମର୍ ଭିତରେ ଆମେ ଯୋଗ ତପସ୍ୟା କରବାର୍ ଲୋକ୍ କିଏ ଅଛୁଁ କେଁ? ଆମକୁ ଖାଲି ସବୁ ଠଗା ଯାଉଛେ। ଆମକୁ ଠଗି ନିଆ ହଉଛେ ଯେ ମୋର୍ ଧର୍ମ ନିଅ, ମୁଇଁ ଯୋଗ ଶିଖଉଛେଁ, ମୁଇଁ ଢିମକା କରୁଛେଁ। ଆଜ୍ଞା, ଯୋଗ ବୋଇଲେ କିହେ ଆମେ ଜାନୁ ନୁହେଁ। କେନ୍ସି ଯୋଗ ବି ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଲିଖା ହେଇ, ଯୋଗ ମୁକ୍ତି ଲାଗି ଲିଖା ହେଇଛେ। ଆମର୍ ଯେତ୍କି ଶାସ୍ତ୍ର ଲିଖା ହେଇଛେ ସବୁ ମୁକ୍ତି ଲାଗି। ଯୋଗ କହେମି ବୋଇଲେ ଅଷ୍ଟାଙ୍ଗ ଯୋଗ ଅଛେ, ଯମ, ନିୟମ, ଆସନ, ପ୍ରାଣାୟାମ, ପ୍ରତ୍ୟାହାର, ଧାରଣା, ଧ୍ୟାନ, ସମାଧି ଅଛେ। ଖାଲି ଯମ କହେମି ବୋଇଲେ କିହେ ପାଳନ କରି ନାଇଁ ପାରୁ। ଆମେ ଯେତ୍କି ସଂସାରୀ ଲୋକ୍ ଅଛୁ, ପାର୍ମା? ଅହିଂସା, ସତ୍ୟ, ଅସ୍ତେୟ, ବ୍ରହ୍ମଚର୍ଯ୍ୟ, ଅସଂଗ୍ରହ, ଇଟା ହଉଛେ ଯମ। ପାର୍ମା ଗୁଟେ ଅଧେ? ଆମେ ଯେତ୍କି ଲୋକ୍ ସଂସାରୀ ଲୋକ୍ ଅଛୁ, ଇ ସଂସାରୀ ଲୋକର୍ ଲାଗି ବାଟ୍ କାଣା ଅଛି? ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଭଗବାନ କାଣା କରସନ୍? ସମୟ ସମୟରେ ସେମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଲୀଳାମାନେ କରସନ୍। ଅବ୍ୟକ୍ତ ଲୀଳାକୁ ବ୍ୟକ୍ତ କର ଅବତରି। ଅବ୍ୟକ୍ତ ଲୀଳା, ଯେନ୍ ଲୀଳା କି ତୁମର ସେ ବୈକୁଣ୍ଠରେ ହଉଛେ, କେନ୍ କେନ୍‌ନୁ ହଉଛେ, ଯେନ୍ ଯେନ୍‌ନୁ ହଉଛେ, ଆମେ ନେ ଦେଖବା, ସେ ଲୀଳାକେ ତୁମେ ବ୍ୟକ୍ତ କରବାର୍ ଲାଗି ଇନୁ ଜନ୍ମ ହେସ। ଯେ ଆମେ କାଣା କରସୁଁ? ଭାଗବତରେ ଆମର 10ଟା ଲକ୍ଷଣ ଅଛି, ଆପଣମାନେ ନେ ଜାଣିଥିବେ। ଅତ୍ର ସର୍ଗ ବିସର୍ଗଶ୍ଚ ସ୍ଥାନଂ ପୋଷଣମୂତୟ ମନ୍ୱନ୍ତରେଶାନୁକଥା ନିରୋଧ ମୁକ୍ତିରାଶ୍ରୟ ବୋଲି। ବୋଇଲେ ଇ ସାଧାରଣ ଲୋକ୍ ଆମେ କାଣା କରମୁ? ଆମେ ଯେନ୍ ହେନୁ ଢୁଡା ଚୁପରା କୁଟୁଛୁଁ, ହେନୁ ବସିକରି ଲୁକର ଚୁପରା କୁଟୁଛୁଁ, ହେ ସବୁ ଲୋକ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଚୁପରା କୁଟବେ ବୋ ବୋଲୁଛନ୍, ଆର୍ ସେମାନେ ତରି ଯିବେ। ଆମେ ଯେନ୍ ପରହର ଚୁପରା ନେ କୁଟୁଛୁଁ କେଁ, ସେ ଏନ୍ତା କଲା, ସେ ଅମକା କଲା, ସେ ଢିମକା କଲା ବୋଇଲେ ଆମକୁ ଏନ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆମର୍ ଶତ୍ରୁ ଯେ ତାର୍ ବାବଦରେ କିଏ ଆସିକରି କହିଦେଲେ, ଆଏ ଜାନିଛୁ କି ନି, ସେ ମହାଦୁର୍ଦ୍ଦଶା ଥୁନ୍ ପଡ଼ିଗଲା ବୋଇଲେ ଆମକୁ କେଡ଼ନି ଉସତ ଲାଗୁଛେ। ଆରୁ ଆପଣଙ୍କର ମିତ କିଏ, ଏ ତୋର୍ ମିତ ସେନୁ ଅମକା ଢିମକା ହେଇଛେ ବୋଇଲେ ମହା ବାଧୁଛେ। ଆମେ ଯେନ୍ ମାୟା ମମତାମାନେ ରଖିଛୁଁ ବହୁତ, ଇ ମାୟା ମମତା ଯେନ୍ଟା ଆମେ ଛାଡ଼ି ନାଇଁ ପାରବା। ଆମେ କାଣା କଲେ ଛାଡ଼ି ହେତା? ନାଇଁ, ଭଗବାନଙ୍କର ବାବଦରେ ଚର୍ଚ୍ଚା କର୍ମା। ଏବଂ ଆମେ ସଭେ ଗାଁମାନକେ କାଣା କରସୁଁ? ଭଗବାନଙ୍କର କଥା ଚର୍ଚ୍ଚା କରସୁଁ। ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଅବ୍ୟକ୍ତ ଲୀଳା, ଇନୁ ଏତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ନାଇଁ ଥେଇ ବ୍ୟକ୍ତ, ଇହାଦେ ବ୍ୟକ୍ତ ହେଲା ଆପଣଙ୍କର ରାଧାକୃଷ୍ଣ। ରାଧା ହଉଛନ୍ ସାକ୍ଷାତେ ପ୍ରେମ ମୂର୍ତ୍ତିର ପ୍ରକୃତି ଏବଂ ଭଗବାନ ହଉଛନ୍ ପୁରୁଷ। 25 ତତ୍ତ୍ୱର କଥା କହୁଛି ଆଜ୍ଞା, ଶୁଣୁ। 25ଟା ତତ୍ତ୍ୱ ଅଛେ ଯେ 20ଟା ତତ୍ତ୍ୱ ଆମେ ସଭେ ଦେଖୁଛୁ, ସଭେ ଦେଖୁଛୁ, ଅନୁଭବ କରୁଛୁ। କାଁ କାଣାଟା? ପଞ୍ଚଭୂତ, ପାଞ୍ଚଟା ଭୂତ ବୋଇଲେ କ୍ଷିତ୍, ଆପ୍, ତେଜ୍, ମରୁତ୍, ବ୍ୟୋମ। ମାଏଟ୍, ପାଏନ୍, ଅଗ୍ନି, ବାୟୁ, ପବନ, ଆକାଶ, ଇ ପାଞ୍ଚଟା ତତ୍ତ୍ୱ ହେଲା। କ୍ଷିତ୍ ବୋଇଲେ ପୃଥିବୀ, ପୃଥିବୀ ଅଛେ, ଆପ୍ ବୋଇଲେ ଜଳ, ତେଜ୍ ବୋଇଲେ ଅଗ୍ନି, ମରୁତ୍ ବୋଇଲେ ବାୟୁ, ବ୍ୟୋମ ବୋଇଲେ ଆକାଶ। ଇ ତାକର ପ୍ରତ୍ୟେକ ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚଟା, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଗୁଣ ଅଛେ। ତାକର ଗୁଣ ହଉଛେ ଶବ୍ଦ, ସ୍ପର୍ଶ, ରୂପ, ରସ, ଗନ୍ଧ। ଆକାଶର ଗୁଣ ହଉଛେ ଶବ୍ଦ, ବାୟୁର ଗୁଣ ହଉଛେ ସ୍ପର୍ଶ, ଅଗ୍ନିର ଗୁଣ ହଉଛେ ତେଜ, ଜଳର ଗୁଣ ହଉଛେ ରସ ଏବଂ ପୃଥିବୀର ଗୁଣ ହଉଛେ ଗନ୍ଧ। କେତେଟା ହେଲା? 10ଟା ହେଲା ନାଇଁ? ପାଞ୍ଚଟା ଭୂତକେ ମାମାନେ ଭି ବୁଝୁଥ, ଇଟା ତୁମକୁ କିହେ ନେ କହନ୍ ଆସି କରି। କିହେ ଜାନି ଭି ନାଇଁ, ଯଦି ଭି ଜାନିଥିବେ ବୋଇଲେ ଇମାନେ କାଣା ବୁଝବେ ଯେ ବୋଲବେ। ତୁମେ ଭଲ ଭାବେ ବୁଝ, ମୁଇଁ ଦେଖବ ପୁରାପୁରି କହେମି ସବୁ ଜିନିଷ ଇହାଦେ। ଅପ୍ରାକୃତ ପ୍ରେମ ମୂର୍ତ୍ତିଟା କେନ୍ତା କରି ମୂର୍ତ୍ତି ହଉଛେ ତା। ବୋଇଲେ ଇ ପାଞ୍ଚଟା ପୃଥିବୀ, ଜଳ, ଇ ପାଞ୍ଚଟା ଜିନିଷ ଅଛେ, ଏତକା ନାଇନ ଦ୍ରବ୍ୟ ବୋଇଲେ ଭଗବାନଙ୍କର ସୃଷ୍ଟିରେ। ଏବଂ ସେ ପାଞ୍ଚଟା ଗୁଣ ଅଛେ ଶବ୍ଦ, ସ୍ପର୍ଶ, ରୂପ, ରସ, ଗନ୍ଧ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଭଗବାନ ଆମର ଶରୀରରେ ପାଞ୍ଚଟା ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଦେଇଛନ୍। ଆମେ ଯେନ୍ଟା ତିଆରି ହେଇଛେ, ପାଞ୍ଚଟା ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଅଛେ। କାଁ କାଣାଟା? ଶ୍ରୋତ୍ର ବୋଇଲେ କାନ, ତ୍ୱକ୍ ବୋଇଲେ ଛାଲ, ଚକ୍ଷୁ ବୋଇଲେ ଆଁଖ୍, ଜିହ୍ୱା ବୋଇଲେ ଜିଭ୍ ଏବଂ ନାସା, ନାକ୍। ବୋଇଲେ କାନେ କାଣା କରସୁଁ? ଶବ୍ଦ ଶୁଣସୁଁ। ଇନୁ କାଣା କରସୁଁ? ସ୍ପର୍ଶ ଅନୁଭବ କରସୁଁ। ରୂପ, ଆଖି ରୂପ ଦେଖସୁଁ। ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଇ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ବୁଝାବାରଟା ବି କେତେ ନି କେତେ ଜିନିଷ୍ ହେ। ଆମେ ସବେ ମୁଇଁ ରୂପ ବଲେ ଆପଣମାନେ ବୁଝୁଛନ୍। ମୋରଟା କାଣା ହେସି, ଗୁହେରକେ ପଲେଇ ଯାଏସି। ମତେ ଟିକେ ବାଗି ଉସାସ ନେ କଲେ, ନେ ବୁଝି ହେଲା ବାଗି ଲାଗଲେ, ସେଟା ମତେ କହେଲେ ଯେ। ଆମେ ସଭେ ବୋଲୁଛୁଁ, ରୂପ ବୋଲୁଛୁଁ, ରୂପ ଦେଖୁଛୁଁ ବୋଲୁଛୁଁ। ରୂପ ବେଲେ କାଣା? ନାଇଁ, ଆମେ ଜଣେକେ ଦେଖଲାଁ, ହେନୁ ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେ, ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖୁଛେ, ଆପଣଙ୍କର କାଣା ମୋର୍ ନିକେ ଆସୁଛେ, କହୁନ୍। ମୋର୍ ଆଖି କାଣା ପଡୁଛେ ଆପଣଙ୍କର? ଫଟୁ ପଡୁଛେ। ଯେନ୍ଟା ଫଟୁ ନେ ପଡେ, ହେଟା ସାକ୍ଷାତ ନେ ହୁଏ। ହେ ଫଟୁ ଖାଲି ଆସୁଛେ ଏବଂ କୌଣସି ଜିନିଷର ଆକାର, ରଙ୍ଗ ଆସବା ଆମର ଆଖି। ଆକାର ରଙ୍ଗକେ ଆମେ ରୂପ କହେସୁଁ। ହେନ୍ତା ସବୁଥିର ଅଛେ, କହି ବସଲେ ବନିଆ କଥା ହେ। ତ ହେଟା ଛାଡୁଁ, ହେ ଆମେ ଅସଲ ପଏଣ୍ଟକେ ଆସୁ। ତ ଇ ଆମର ହେନ୍ତା ପାଞ୍ଚଟା ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଅଛେ ଏବଂ କାମ କରବାର ଲାଗି କାମ ବି ପାଞ୍ଚ ରକମର ଅଛେ। ଯେନ୍ଟା କି ଆମର କର୍ମେନ୍ଦ୍ରିୟ ଭଗବାନ ପାଞ୍ଚଟା ଦେଇଛନ୍। ବାକ୍, ପାଣି, ପାଦ, ପାୟୁ, ଉପସ୍ଥ। ବାକ୍ ବେଲେ କଥା, କଥାରେ କହିକରି ଆମେ କାଣ, ବାକ୍। ପାଣି, ପାଣି ବେଲେ ହାତ୍, ହାତେ ନିଆ ଅନା କର୍ମା। ପାଦ, ପାଦ ବେଲେ ଇନୁ ସେନୁ ଯିମା, ଚାଲମା। ଉପସ୍ଥ, ପାୟୁ ଉପସ୍ଥ। ପାୟୁ ବେଲେ ହଉଛେ ମଳଦ୍ୱାର ଏବଂ ଉପସ୍ଥ ବେଲେ ହଉଛେ ଆମର ଜନନେନ୍ଦ୍ରିୟ, ପରିସ୍ରାଗାର ଦ୍ୱାର। ଇଟା ଆମର ପାଞ୍ଚଟା କର୍ମ ହଉଛେ। ସଂକୋଚନ, ପ୍ରସାରଣ, ଗମନ, ଊର୍ଦ୍ଧ୍ୱଗମନ, ଅଧଗମନ, ଇଟା ପାଞ୍ଚଟା ରକମର କର୍ମ ହେ। ବଏଲେ ଇନ୍ତା ଯେନ୍ କର୍ମ ଅଛେ ପାଞ୍ଚ ପ୍ରକାରର, ଇଟା ଗଲା 20ଟା ତତ୍ତ୍ୱ। ଦେଖୁନ୍, ଇ ସବୁ 20ଟା ତତ୍ତ୍ୱ। ଆମେ ମରିଗଲା ବେଲକେ ଇଟା ମରସି। ଏତ୍କି ଜିନିଷ ମରସନ୍। ହେ ଭିତରେ ଯେନ୍ ପାଞ୍ଚଟା ଜିନିଷ ଅଛେ, ସେଟା ନାଇଁ ମରେ। ଭିତରେ କାଁ କାଣାଟା ଅଛନ୍? ମନ, ବୁଦ୍ଧି, ଚିତ୍ତ, ଅହଙ୍କାର। ଇଟାକେ କିହେ ଦେଖି ନାଇଁ ପାରେ। ଇଟା ଦେଖବାର ଜିନିଷ ନୁହେଁସେ। ଅନୁଭବ କରି ହେବା ଖାଲି। ମନ ଦିଶବା ଭେଲ? ଆରେ, ସମକିରିର ମନ ଅଛେ କି ନି? ମନ ନାଇଁ ନ? ବୁଦ୍ଧି ଅଛେ କି ନି? ବୋଧ ଶକ୍ତି ଅଛେ କି ନି? ଆମେ ବୁଝୁଛୁ କି ନି? ଚିତ୍ତ ଅଛେ କି ନି? ଚେତନ ଶକ୍ତି ଅଛେ କି ନି? ଅହଙ୍କାର, ମୁଇଁ ବୋଲୁଛୁ କି ନି? ସେଟାକେ ଅହଙ୍କାର କୁହାହଉଛେ। ଅହଙ୍କାର ବୋଲେ ହିଂସା ଅହଙ୍କାରଟା ନୁହେଁସେ। ଏବଂ ସେ ଭିତରେ ଭଗବାନ ଅଛନ୍। ଆପଣ ଯଦି ଗୁଟେ ଇଟାକେ ଫୁକା ବଲବେ, ଗୁଟେ ଫୁକା ବେଲୁନ, ବେଲୁନ ଭିତରେ କାଣା ଥିସି? ପବନ ଥିସି, ନାଇଁ? ପବନ ଥିସି କି ନି? ହେ ଭଠାର ପବନ ସାଙ୍ଗେ ସମ୍ପର୍କ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇହାଦେ ପଚରୁନି ପିଲାମାନଙ୍କୁ। ଆମେ ଇ କାଁ କାଁ ହେଟା ପରା ଯାଇଥିଲୁ ଯେ ବିପିନ ଦାସ ବୋଲି ଗୁଟେ SI ଥିଲେ ଯେ ମତେ ବୋଇଲେ, "ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରଶ୍ନଟେ ପଚରାମି" ବୋଇଲେ। କାଣା ପଚରାବେ ବୋଇଲି ଯେ, ଭାଗବତର କଥାଟେ ପଚରାମି। କାଣା ପଚରାବେ ପଚରଉନ୍ ବୋଇଲି ଯେ, ଇନୁ ସଭା ଭିତରେ ପଚରାମି ବୋଇଲେ। ହଁ, ନାଇଁ ଜାନଲେ ଇଜତ ଯିବା, ପଚରଉନ୍ ବୋଇଲି। ଭାଗବତର କଥା ତ ପଚରାବେ। ହଁ। ଆଚ୍ଛା, ଆତ୍ମା ବୋଇଲେ କାଣା, ପରମାତ୍ମା ବୋଇଲେ କାଣା ବୋଇଲେ। ଆତ୍ମା ବୋଇଲେ, ପରମାତ୍ମା ବୋଇଲେ ସମାନ ଜିନିଷ ଆନ୍ କି ଅଲଗା ଜିନିଷ ବୋଇଲେ। ଜିନିଷଟା ସମାନ ଆନ୍ ଯେ, ଗୁଟେ ନୁହେଁସନ୍ ବୋଇଲି। କାଣା, କେନ୍ତା ଗୁଟେ ନୁହେଁସନ୍, ସମାନ କେନ୍ତା ଆନ୍ ବୋଇଲେ। ଶୁଣୁନ୍, ଆପଣ ଫୁକା ବୋଲି ବୁଝଉଛେ ମୁଇଁ। ଗୁଟେ ଫୁକା ଏ, ଫୁକା ଭିତରେ ପବନ ଅଛେ। ଆରେ, ଭଠା ସବୁଆଡ଼େ ପବନ ଅଛେ, ସମ୍ପର୍କ ହଉଛେ? ହଉଛେ କେଁ? ବୁଝୁନ୍, ଭଲ ଭାବେ ବୁଝୁନ୍। ଇହାଦେ ଇଟା ତତ୍ତ୍ୱ ଆଡ଼କେ ଯାଉଛେ, ଭଲ ଭାବେ ବୁଝୁନ୍। ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକମାନେ ପହେଲା ବୁଝୁନ୍, ଇମାନେ ଶିକ୍ଷିତ ହେଲେ ଦୁନିଆ ବି ଶିକ୍ଷିତ ହେ। ବୋଇଲେ, ଭଠା ସାଙ୍ଗେ ସମ୍ପର୍କ ନାଇଁ ହେବାର। ବୋଇଲେ, ଆମର ଭାଗବତରେ ତାହାକେ ଜୀବନ ବୋଲିଛେ ଆଜ୍ଞା। ଜୀବ ତାହାକେ କୁହା ହଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ସତ୍ତ୍ୱଂ ରଜସ୍ତମ ଇତି, ଶ୍ଲୋକ କହେମି ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ବନିଆ ଶ୍ଲୋକ ଜାନିଛେଁ। ସଂସ୍କୃତ ମାଷ୍ଟର ଆମେ କି ନି। ସତ୍ତ୍ୱଂ ରଜସ୍ତମ ଇତି ତ୍ରିବୃଦେବମାଦୌ ସୂତ୍ରଂ ମହାନହମିତି ପ୍ରବଦନ୍ତି ଜୀବଂ। ବିଜ୍ଞାନ ନୁହେଁ ଜାନେ ଜୀବ କାହାକେ କହେସନ୍ ଯେ। ବିଜ୍ଞାନ ନାଇଁ ଜାନବାର୍ ତା। ବୋଇଲେ ଆମର କାଣା ହେଇଛେ, ସତ୍ତ୍ୱ, ରଜ, ତମ ତିନଟା ଗୁଣ। ଭଗବାନ ଯେତେବେଲେ କି ସୃଷ୍ଟି କରସନ୍, କିଛି ନା କରନ୍, କେନ୍ସିଟା ଗୁଟେକେ ଆବରଣ କରିନେସନ୍। ଆବରଣ କଲେ ସବୁ ଛୋଟ ଛୋଟଟା ହେଇଯାଏ, ସେଟା ଜୀବ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଗଲା। ଏବଂ ସେଟା ଯେତେବେଲେ କି ଶୁଖସି, ଶୁଖତେଲ ଯାଏସି, କୌଣସି ଜିନିଷ ଶୁଖଲେ ସେଟା ତିନଟା ଗୁଣ ହେସି। ଆପଣ